Papá, ¿Imatan shutiki? ¿Imatan shutiki? ¿Imatan shutiki? Pedro Flores Cadillo. ¿Mepiq shamunki? Kanan palabras. Aw, awmi, ¿mepiq shamunki? Kanan, papá, ke takllata rurarqantsik, yachakurqantsik, noqantsik. Papá, noqapis nunapa yuntanllawan, nunapa herramientanllawanmi trabajarqä, papi. Ajá. Tsemi pakipakurirnin meta eweta puedeqtsu kä, yunta shäkïkaq. Ajá. Tsemi kikï warmina piñapämarqan, imaytan mana rurankitsu, qamno nunallam trabajan, tse takllakunata yuguta ruran, rurankiman, nimarqan. Tsemi, papá, yachakurqä ke takllata yuguta rurar. Rikekuryan, rikekuryan ya. Kikïmi yachakurqä, papá. Tiempuna yachakurqä kikï, papá. Ajá. Lluta llutallaraq rurarqä. Taqe papita, rantitatsunchi munan, ya, willapäri, willapäri. Willapäri, rantitatsunchi munan. Llevaré para ti. Tsemi yachakurqä, papá, tsenopam. Gracias, tarillä kanan, papá, progresata, tsewan pasä, takllata yuguta rurar, papá. Tsenopam. ¿Imapitatan ruranki? ¿Ima qerupitatan taqe yugu rurakash kekan? Yuguta, papá, rurantsik qinwapiq, alisopiq, mullipiq rurantsik, papá. Takllatam rurantsik qinwapiq, eucaliptopiq, papá, rurantsik. Y aliso ramrashpaq, ¿aw? Aw, ramrash nintsik, aliso nintsik, o wayo nintsik. Ah, wayo nintsik, ¿aw? Ajá. ¿Ke shamunki, ke domingokunapachi ke? Manam, papá, tiempollam shamuntsik. Manachi, manachi llapan domingotsu. Huk día, huk domingo dejando, o huk mes dejando. Kananna manam shamushunna, tamyanam, papá. Tamyanam, awmi. Ah, tamyacho puedes, usyallacho trabajantsik. Ah, ya, nakunata ruranekipaq. Usyacho churamunki llapanta. Usyallacho churamunki. Awmi, usyallacho, papá, usyallacho. Temporada usyallacho. Tamyacho puedintsik, materialmi secantsik. Ah, ya, ya. Ah, material secantsik, húmedo, mati churi. ¿Eka takllatanatan rantikurqonki kanan? ¿Eka takllatatan rantikurqonki? Hukllayllata, papá, kanan. Mana, cada domingo hukllayllatam apamuntsik, mana masta, manam. Hukllayllata rantikurina, aparun hukllayllata. Hukllayllata trabajantsik, papá. Semanacho máximo, máximo. Semanacho ishkayllata qeshpitsintsik, papá. Afanoso. ¿Ishkayta ruranki semanapaq? Aw, semanacho ishkayllata qeshpitsintsik. Ah, ya, ya. Y afanoso, cinturakuna aguantanna chari. Rantiyanmi, ¿aw? Awmi, awmi, ishkayta semanacho qeshpitsintsik. Ah, ishkayta. Aw, y material también mana kaptin mana rurantsiktsu, material también. Ajá, qeru tsakishqa kananta. Ah, pakishqakunata altsantsik. Ah, ya. Aw, apayantsik pakishqakunata altsantsik, kaqman kutitsintsik. ¿Ke Carhuaz markacho qamllataq rantikunki, manam mas rantikuq kayantsu, kayanku? Manam, noqallam. Llapan Carhuazpaq. Aw, Carhuaz y parte de Shillapam kantsik. Aw, mire. ¿Carhuaz nunallaku rantiyashqa, Huarazpiqpis shamunku rantiq, o Yungaypiq? Hinantinpiq, papi. Hinantin Huaraz. Hinantin Huaraz hasta Yungayman apayan llapan. ¿Imeyaqtan ruranki keta, imeyaqtaq, wanushqaykiyaq? Ma, papi, imeyaq rurashaq, ma, ayudaman, vista mana ayudamannatsu. Ajá. Edad ya, ya no. Ajá, allim. Ya, qam karchi. Tseqa yapenam sharamushaq parlakurinapaq. Ewallä, ajá. Ya.